Color mano lanai bung khe bale. Thank you. O, nai di moni nai na bo. Satisfying feeling. Taoh khe chung no souhphai ha. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Hing khe chung khe tini Cyber Hub wo thanng nai. Abo hing khe keha rao Gurgaon ni mosto ktoma ma zaga, aro khe bere ma tong ou. Hing khe ang nang no aro thanng ye phnuh anw, brekhe ong tong Cyber Hub rao. Khe abo khe naithaoma khe sahka rao wo mphang rao kma rao kai tongmo tong ou. Hing khe nang no aro thanng ye direct phnuh si anw. Bye bye. Hing khe te je aini channel subscribe khe ya khoma rao, aini channel no subscribe khe di, hing khe te aini video rao no cha hing khe like khe di, share khe di and subscribe khe ni ta pao di. Hing khe aini video no pai ya saoh nai tong di do o. Bo khe bale DLF ni bang ni office. Te jang khe ong tong. Building kotor kotor. Building kotor kotor. Chung kmang mi tini ro phai saga di skang. Tini hano berni phai mi. Adi le. Hing khe? Chini pa maha. Bung tini iPhone 14 Pro Max painai. Hing khe abo ro lanai. Ang bo ye chung ro tini phailai mi. Hing khe bakha already souh ha. Chung khe tamo gari o kho. Chung almost souh nai ha ta si sa khe. Chung souhphai ha rao wo, hing khe uchih saphi gana. Chini pa tini khe bale iPhone 14 Pro Max painai, hing khe chung mo si khe excited abo naima mo, e chung mo ya mo, bini bo pho chung mo si khe khusi. Hing khe abo bini phone ni dam sa, aini laptop ni slái dam, hing khe chung phai di thanng ye nailai gana, taoh bini phone brekhe ong tong. Taoh khe chung no souhphai ha, ye chung taoh chini pa rao bai malai nai. Bo khe bale kau sani hing ye se, akhe ongma tong se ha. Jang uklau chila dei, jang ni khe thanng ha, hing khe bale abo Apple Store wo chini pa rao. Hing khe aro thanng ye bang bai malai ye nai. Bo le nai di, jang khe bale akhe ma rao tong, bo khe chraiha rao thom, a chraiha rao ni kahma. Jang khe bale building rao, bini actually bo khe office rao se ha. Hing khe jang khe bale akhe, jang khe chama rao, pouh tong ou. A, bo nai gari. Building chu chu gamo se. Hing khe chung taoh jang ni thanng nai. Nai gede bang khe tola wo, tola wo khe ha rao kroi ni. Jang sahka rao se akhe kaipaima tong yo khong rao, ma rao pouh se kaimo. Jang khe bale Levi's ni ripaima. Nai rai ni yaksku. Bo he nail polish phungmo staoh pho kaoh ya kho ni. Hing khe aini remover pho kroi khe ba. Humai ya to. Ba, chama sroh se abo khe. O, souhphai ha jang uchih accident ong thanng. Phade yang o accident ong thanngnai. Khe taoh khe bo Apple Store ni buskang wo souhphai ha. Abo nang no phnuh anw ro pai ni phainaima bangma se brouh bangma se are si ya pung pha ou. Hing khe nang no phnuh anw jang jila taoh o bekhinde. Bo khe bale ro ni. Bo khe bale ro ni Apple Store. Wah, bangso kha. Painai bangso khe, joto ni sopai khe. E, chini pa phoro nchi ano. Nai ni kana. Nukha. Abo khe chini pa. Bikasa. Makha da? Makha. Boko. Acha, ang kokhai. Chengsi, chengsi bin bodla excited ding jang na bisi bisi. Koita sopai kasa norok. Sar biang thasa. O, okay, nai no. Khe nai di, bo khe bale ro ni Apple Store. Jang rao wo. Tini le brouh bangma se pa iPhone 14 pai ni phai pai se nai nai. Asu brouh ni ma sa. Mane o jaga wo, o jaga wo rang rang onek kobangma tong, iPhone 14 painai pura. Ekdom bangma se. Nana bagwi borok. Asu borok kwbangma. Na, bus mara galak, ede bangma sari siya. Bapre, chukhe chukhe bale maha paini phaima se loge ni phaijam se ha. Bro bangma sari siya rao. Khe jang khe bale ko case rao, laptop ni, pa khe bale bono lanai. Nukadi uklau rao, uklau rao nukadi. Ebo color mano lanai bung khe bale. Ano thang ye ma tongha nai ni ye. Khe bo ha mo khe bale. Phunukla nung ha nai si jama bo bo. Bo khe bale bo nai tho ni. Ai, ai nail polish nai gari cha kok ya kha. Biko mo ni bahai samo. Saka ni ute. Iko saka ati rok. Mo. Ati rok sing bo. Oh. Call khai aro no phainai. Bo khe Pro. Oh, Pro khe te chikon. Pro khe chikon. Oh. Pro bai Pro Max ni difference ba sa. Kuluk phunukla, kuluk phunukla. Sengke phone review areng. Tech channel hai. Tech channel. ये mini नहीं है। Mo khe 14 ta, mo khe normal 14. 14 Pro. AirPods bo ketal, ketal da mo? Ketal da si do. Ni khai no bla mo Pro. Mo khe 11. Mo khe AC. Nai yang le mo. AC ni camera ni. Nai ni la AC camera bahai. Ya 11 ni improve ong jak nai hing ha ni. Blur type. What's the difference is? Nang ung bai mo bai ang compare khaila. Pro Max. Tini to comparison se khai bai sini ta. Tech channel mane. Oi ulta se. Difference sijama jar khaidi e. Thani masa bwsai hwnjai. Oh, naidi moni naina bo. Joton se clear. Pura ma joton se clear. Wah, moni color se different khe phai ekdom. Mo, light mo to, so. Mo to 11. Mo 11. So darker. Mo dark. Mo whitish. Nai mo khe 14, mo khe 14 Pro Max. Pro Max mar ta hino. Pro Max. He mo normal se. Oh, 14 normal ta. Pro Max. Ene ase difference ni. Ke, bo khe bale. Mo mini si, mo mini si. Mo khe bale iPhone 12, 12 da mo? 13 mini. Chikon sa sa. 13 mini. Ste ha bo khe. Bo khe 12. Bo khe nini hai na. Bo khe bini dima. Je ang block khe tongmo, bo khe bale bo dima bai. Khe bo khe bale tao keha mini version. Mini bo naithok tongmo. Mini naithok bo cute. Tech channel ni hwnga se. Khe jang khe bale iMac rao. Ei je nai gini. Jang khe ma iMac rao. Rubang amo se paini phainai rao kri phainai hai imang kha. Bo khe kma? Ang nai na khe ang gold no nana musi. 14 Pro gold version. Oh, very nice. Mo khe 14. 14 Plus da mo? Normal se 14. Oh, Plus khe bo bo? 14 Plus. 14. Khe bale gold. Ei, tui la. Ei, gold se naithok la sa. Gold naithok go, nung na khe gold na hani. O ma, gold naithok mani. Mo khai normal ta na 14. Mo khai tam color white da kalai mo. White. Mo khai. Ta khe bale laptop rao. Gold na hani mo naithok suka. Khe bale watch. Apple Watch rao bo khe. O, mo no ble mo kwtal watch ya da bo ni mo? Ni kwtal, amo je Ultra, Watch Ultra kari koro. Ehe, mo bong ni je water ati ko ya di ba mo. Amo ke? Amo same no. Khe bale iPad? Mo tam sa bo version? iPad Pro. iPad Pro bo khe? 11. Bo khe bale iPad Air. EMI khai na di ta? EMI. Bo khe bale bo lancho mi? Search khai nai. Amo khe tamo? iPad nine generation. Iko amo khe tam sa, amo tai marla sa. Amo khe Pro. Amo khe mo si Pro. Mo Pro no, but 11 inch mo khe. Oh. Koto sa? 14 ta. Bor khe iPad rao sro. Khe bale 13. Dere kela khani photo. Area. Bo khe 13 mini. Biko color naithok la tongmo. Bo khe red. Ba, color naithok naithok kari kha borok. Jang hotel le jao. Asuk naisingmo ni pore chini pani mai nai ha phone nai gana ta o bekar tong. Da. Nung se khusi. Is this mine or yours? What color different? Bar, bar, bar. Ate te khai phone ta kisa ate ate khe. Oh. Kai kham no. Eh, hai rok ta. Oh. Mare kha, mare kha. Oh my God, photo mo jang bai nai se. Satisfying feeling of. Wow. Wow. Nice, nice. Happy birthday, chung se khusi se wari wari lai. Ang to tao treat ni bagwi nasing tong. Tao khe bale bini mathe panai. Bo bini no, no. Norok bai. Tebo se tong tong sagani. Tebo se tong tong sagani. 20 out of 10. Oh, mane. Exceed. Exceed exact. Exceed exact. Less leng leng abo exceed. Oh, mar khe khai tong ni to. Ya, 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 ya. तुम इधर SIM तो change कर दो। Finally, bini iPhone rao kutai rao chipai ha. Ri rok sumbai kha. Protection rok khe bai. हाँ ये हो गया, ये He's ready now. Takhe pai pai ha, chung ongkhai ha. Chung khe ta ongkhai ha, hinkhe bini phone pho mai pai ha. Aboni chung sing yo sisa photo rok bo lai ha. Abo nang khna ano aini vlog o side rok ni ri nai. Hinkhe nai di bo khe sari yo khe boding thang zaga. Yang nai di. Chung khe taoh no songphai ha. Chalainai khe abo bai ya kho. Rokhe bale Nike ni showroom bo khe. Khe ni jang khe mphang rok kaipai tong ou, body khe khe ye. Ang khe chini pa rok mani phone ta bai photo bu mi, jang khe model. Jang bai photo bu pai tong ou, bangma se. Khe bo khe ang tong ou nai di. Saka rao wo. Khe jang jila khe bale ba rao tong ou. Ang jang uklau jila ni phru ano bo se naithao kamo se, sa saka wo garden khe te, dikhe ko naithao ya, bo phru ano nang no. Bo khe nai di, u tola wo tai chung bai ha ice cream chami sama bo khe. Hinai ri bo khe, bo pa sa saka wo khum rok ma rok khe garden bano kaipai te bo se khra khe. Bo khe ai khe to. Chini pa rok, ja khe. Bo khe bo khum rok. Ja khe bale pa company ni ma rok na khe, company rok ni office rok. Bangma company rok ni. Bo khe bale khe mphang khe saka khum rok kaipai te khra khra khe. Nai di bo saka khe bani khra khe rimo tong de. Wow. Rubang tha taoh khe jang rao wo. Taoh khe chung chini pa rao thing yo souhphai ha, hinkhe bang thing phai ya khe ye chung taoh khichuri rao chápai ha khe ha. Hinkhe kmang mi hinkhe bo khe bale chini last Sunday. Na chini o ya. Hinkhe amo e chung ro pala chálai pai ha. Hinkhe tini bo ya su jora nai ni vlog no tini ha nang bai uchi next vlog o malai phinai. Bye bye guys. Bye bye bye. Say bye. Bye bye. Bye hindi. Bye bye.